Khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Uwei u riew shimet u la mih shakhmat ban tyrwa sbun mynsiem ïa la ka jaka khnang ban ïoh bret ïa u ñiut u ñiar ba la lang na ka Phaw Taïaw ha Nongbah Jowai. Une u riew shimet u dei u Bah Damiwanhi L Rymbai, uba dei u Assistant Waheh Shnong ka Mulameliang, East Jaintia Hills District. U Bah Rymbai mynta ka sngi u la soi soskular bad ka Jowai Municipal Board ban bret ñiut noh hapdeng ka krem dewïong jong u kaba jrong 200 phut, kaba don ha Pynsumru, Mulameliang. Ka le phi press media ha jingtoh wa ne ka janmiet yoh ya chem ngam ni, mynta i toh wa kani ka kamwa u e khubor ha jingtoh wa ka jinglaluti ha jingtoh wa kani ka jhep ini ha Jowai. Tæ nyngkong e kam ri u lang hi ka pyrthai waroh wi ya ka jingjah burom yong ka chnong Jowai ni daw yong kani ka jhep wa da pynsarom ya i ki nongchong chnong ka Blum Daikia. Kamtæ nga ka wi wa ju em ha kani ka kam chakri paidbah. Tæ ryngkat ka jingyaphone u ma S H Mortman, tæ da yathuh i kitæ ki lad luti kam nu ha kawa u thuh lad i na mynta ha kawa u reduce lane u yarap temporary ha kawa u weng i ki jhep kiwa em ini ha Jowai. Hadien ka jingyaklam tæ da poi jingmut i ha kawa u thuh lad da kawa u pynemkam ya kini ki kating muyong kawa da dep sai. Tæ nga em o ya ka kating muyong kawa da dep sai kawa nga pynemkam ya. Tæ da ka jingyaluti, da ka jingyaklam, ka jingpynbait ma Mortman, tæ da yaklam wa ka Jowai Municipal Board. Bad kamjooh ne ka sngi da khut u Deputy Commissioner Jowai nga, ha kawa u yaklam ya kini ki kam. Tæ sa suk ini wa hadien ka jingyapynbait yong i, tæ da yoh i leh u yasoi ya ka agreement na bynta ha kawa ki u lai noh na ki u ni jhep kiwa dang em hi ha Ïawmusiang. Tæ kani toh ka jinglaluti ne ka sngi ka jingyatoh wa ka jhep. Wa phi jingtoh wa kani ka thaw, u li noh i ni jhep toh cha Mulameliang. I thaw ktu i tæ i kyntoit u ong Pynsumru. Ini thaw nga ju ki muyong. Tæ ha jingtoh wa ka jinglaluti ini kam nga hadien wa da em jingmut nangte, tæ da approach leh cha ka dorbar chnong Mulameliang. Tæ na ka liang yong ka dorbar chnong leh da e ko ka NOC ha kawa nga u tep o ya kani ka kating. Mem ju u jor wan wan leh na ka liang yong ka chnong. Toh wa kani ka jingeh yong nga ini thaw toh em ka daw kawa man kyrpang ha ka cha nga u brief ka jat, ne bha ka chnong i jan da TPP wa toh kam ka model village. Tæ nga em ka wi ka coal depot wa ju em ha pri chnong. Tæ da kwah noh u shift ya kani ka coal depot ka yong nga wa em ha pri chnong. Tæ ha ka jinglaluti kwah noh u shift ya kani. Tæ manda ong u fill up ya katæ ya kating wa em kantæ hapoh 200 phut ndo, tæ chem chitom u lut sen. Ne bha la da rah ki JCB, ki bulldozer, ki tu kini wa pyndap tæ katæ ko. Tæ ni tæ daw wa em kam kini ki waroh tæ mut kam yarap lang. Tæ da poi jingmut ha kawa u kit noh di jhep. Dem tæ nu la li tep i tæ kating hadien ni tæ mut kam de soi ha agreement, municipal ka u leh i dress u pyndap noh na dong se dong mut i tæ wa mut i tæ wa emkam. Jingtoh wa ka por tæ ni da yasoi ha ka agreement toh temporary du chi bnai dang hi. Hadien wa da dep i ma sien dap ka kating mut tep noh ya ka. Mut ka chnong leh ka i bor nga du kat ya ka wi kating. Nang wit, ne bha i toh de ka jingthmu yong iwa daw pynemkam i ka thaw. Toh tep ba i tai, i emkam nga, emkam wa toh wa pyndap ya ka thaw ne mynta u yoh ka pynemkam kam ka coal depot. Tæ segregate u pynbynta i ki mut ha ka kaw man ka tæ mut ar emkam. Mut kit noh tep katæ. Ba dang ba. Tæ na ka liang yong nga la kam wi ni ki nongchong chnong mo yong ka chnong Jowai, kamjooh la wi ni ku sñiaw ki it i mynta ka khoi ki chngiar ka, kam tam i toh ka mariang. Tæ sñiaw kmen iwa kani ka kam man chipot ka tu teman ko lai bait. Tæ i khublei yo na ka liang yong i na mynta ka chnong Jowai nga sñiaw toh i khublei ma da me. Tæ kini ki sngi wa dep phone ri nga ong ma nga em i jingmut kamtæ. Tæ ka mon u thor la tæ ni tæ, tæ phone ya ka CEO yong ka municipal la ka la sñiaw kmen ko ong ka miat than ma. Tæ nga ong to da man kamtæ nga tæ pyntimit da phi, phi klam i kam yong phi. Tæ hadien da ne wan da pyntip u ma nga ong wa da man tu ka kam myntu phaw DC nga u i chami tæ da bait ka tu ka kam. Tæ ka wan pa kmen bi ka man sim yong nga wa ong ma pia ka kam ka tu man. Ini jhep cho, ini chipot, chipot cho ka tu manda lagi. Tæ man na ka liang yong i sñiaw e u ka jingkhublei yong ma Dami na mynta kani ka jingsbun yong o. Tæ ngait skhem wa kani ka kam, kamwa da yapynbait kiwa o wa u DC, man ko wa lai bait.